Тахана вайн дена да дӀавоьлла вай, нана дӀаяьлла вай, вежарий белла вай, каш гина вай, лахьта гина вай. Ӏусман, Дела реза хуьлда цунна, каш тӀе ма кхаьччи, воьлхуш, воьлхуш, и шен йоккха маж, и тӀада а йой, хи вахь юхшилла боху цунна воьлхуш дуна. Ӏусман, жоьжахати хьахийча ца воьлху оццул чӀогӀа. Ялсмани хьахийча ца воьлху, къематде хьахийча ца воьлху, каш ма гинна воьлху, хӀунда воьлху оццул чӀогӀа хаьттича, элчано олуш хезира шена боху, Делан салам хилда цунна, Ӏусмана. «Ал-къабру аввалу манзил минал ахират», олура элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀара каш эхартахь уггар хьалха хир ю олура элчано. Кхунах хьалха ваьлла волу стаг тӀаьхье аттар ду. Амма кхунах хьалха ваьлла воцуш волу стаг тӀаьхье хала луш ву олура элчано. Ша къематдийнахь адамаца хир ву ша. Ялсмани чу воьдахь адамаца хир ву ша. ХӀокху чохь ша цхьаъ бен хир воцург дара воьлху ша олуш ву Ӏусман. Ялсмани чу гӀур ву аьлла, итт асхьабах кхаъ баьккхина хилла иза, оццул чӀогӀа Делах кхоьруш, тӀаккха боьлхуш хилла. ТӀаккха тахана Дала къинхетам ца бахь хӀун хир ду техьа бохуш, дац цо хийра белха а биллина, везан Дела къинхетам бехьа тхох, декъала дехьа тхо бохуш. ТӀаккха дукха чӀогӀа дона, шовзткъе шолгӀа заман чохь шайн мотт Ӏадика а йой, къематде кхаччалц Ӏибадаташ деш, оццул Дала кхаъ баьхна болу гергара нах, эвлаяаш, пайхамар асхьабаш, Дела реза хуьлда царна, къахьегар оцу мажлисехь. Цундела вай ницкъ болчу барамехь, хаза дона, еш йолу Ӏамал, Делан дуьхьа йолуш, даггара а йолуш, хаза дона, иштта дона мажлис берш хила еза, тӀаккха вай йоккхуш йолу хан-зама муха йогӀу аьлча, сийсара еза теша тахана доӀа диллина стаг еза теша кӀелисина аьлла, тахана ели иза. Шовзткъе тӀаккха кӀеш шо делахь бен хан-зама яц цунна, тӀаккха тахана ваха вижарг кхана хьалагӀоттуш воцуш, тӀаккха тахана дона, хи санна адам леш, могуш-маьрша буьйса дӀавижнарг Ӏуьйре сама ца волуш, хи санна лаш адам долуш, тахана дона, вай делхамаш тӀехь делха дезаш, ламаз тӀехь ваьш долуш делха дезаш, Я АллахӀ, дуьнен чу оха яьккхина хан-замангахь, хьо реза воцу Ӏамал оха йинехь, гечдехьа тхуна бакъала, къинхетаме АллахӀ вара хьо. Тхо бусалба долуш бен хьайн дуьхьал ма дигахь тхо, везан Дела, къинхетаме АллахӀ вара хьо бохуш, вай къайлахь долуш, АллахӀе делха а доьлхуш. Вай дай-наной буьйцуш тахана оцу ненан доӀа дира вай. Дала маршалла дойла цунна. Тахана гон шен нана бахьана долуш тахана. Шен ненан дикало доьзалхо, шен ден дикало доьзалхо, ялсмани охьалур боху жайно. Я АллахӀ, везан Дела, ялсмани чу шен лулахо мила хир ву те аьлла, Муса-пайхамар доӀа дина АллахӀе. Эзарза АллахӀа къамел дина пайхамар ву иза, Тура Сайна боху лам тӀе а вуьйцу, эзарза АллахӀа къамел дина Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам. Оцу доӀа дича, Муса-пайхамар моьтту, шен уллехь я цхьа пайхамар хила, эвлаяъ хила, цхьа стаг хила веза ялсмани чохь. Ша хилла волчу Дала боху: «Я Муса, хьо цхьана шахьаре Ӏаш, хьан жима стаг вогӀу ялсмани чохь, хьан лулахо тӀе а хир волчу тӀехь». Цец велахь Муса-пайхамар: «Я АллахӀ, адам, тӀаккха жима стаг муха хир шен лулахо? Вой цхьаъ ша цунна зиярат де, вой цхьаъ шена», аьлла. Дала бакъо елла, ша мила ву ца хоуьйтуш, вогӀу-кх и жима стаг волчу. Дийнахь тарлалц оцу жима стага хӀун до хьажа а хьаьжча, цхьацца шен болх бина ваьллачул тӀаьхьа, жижиг кусок хьа а эцна, ваьллачул тӀаьхьа, ша мила ву ца хоуьйтуш, вогӀу. Делахь, новкъа висина стаг вара ша, тховса хӀетта уьйсех мегар дара ша, элира боху, ша мила ву ца хоуьйтуш. Марша вогӀийла аьлла, чу вигира боху, чу вигина вагӀийна Ӏаш. Катоьхна шен хӀуттина ваьллачу жима стаг, дӀо лакхахь лаьцна, тӀоркуз хьа а эцна. Хьалха адам дукха дехаш, адам жималуш хилла, дехалуш ца хилла, шерашкахь дукха жималуш, жималуш, и тӀоркуз хьа а эцна. Оцу чохь адамийн сипте цхьа дегӀ цӀандина, шен куьйгара тӀе а ма йина, и шен куьйгара тӀе а ма цунна дӀа а елла ваьллачул тӀаьхьа. И мила ву аьлла хаьттира боху Муса-пайхамар. ХӀара шен нана ю, элира боху оцу жима стага. ХӀара шен нана ю, элира боху. ХӀара йоккха а йолуш, кхунна гӀорасиз дӀа а даьлла, лелалуш йоцуш, даиманна а хӀара шен нана бахьана долуш иштта сагатдеш, кхунна виъ дӀалуш, иштта суна хан-зама йоккхуш ву ша аьлла, цо аьллачул тӀаьхьа, и йоккха йолу нана цунна дӀа тӀехьажа баллачу маттехь хьийзеш дара боху. Муса-пайхамар и хӀума ладуьйгӀира боху, цо хӀун дуьйцу аьлла, доӀа дара боху нанас деш. АллахӀумма, хӀай веза хилла волу Дела, хӀара шен доьзалхо, хӀара шен кӀант дуьнен чу ма дика хилла-кх шен. Я АллахӀ, везан Дела, кхана догӀу долчу къематдийнахь ахь ваийта Муса-пайхамар лулахо, шен доьзалхо вен бохуш, нана доӀа деш хилла боху шен доьзалхочунна. ТӀаккха цу меттехь Муса-пайхамар шен дегӀ гуча а даьккхина: «Ана Муса, ша Муса-пайхамар ву, жима стаг. Лекха волчу Дала оцу хьайн ненаца хьо дика хилар бахьана долуш, тӀаккха оцу хьан нанас оцу АллахӀе дина доӀа бахьана долуш, оцу хьан нанна Дала доӀан жоп делла хьуна. Ялсмани чохь шен лулахо хир ву-кх, цу меттехь Муса-пайхамар кхаъ баьккхира боху, веза волчу. Делахь, хийла, ас хьалха ма-аллара, тӀехь доцуш, хийла нана ели вай. Хийла вай тӀехь доцуш, нанна лазар кхийти вай. Хийла вай гена а довлу, оцу тӀамо баланаш гена а дехна. Оцу вай мерза наной аз хезча хийла билхи-кх вай. Со дӀа тӀе а кхаьчна, хьо мара а юьллина. Ахь биъна болу кхача бакъалц, я АллахӀ, везан Дела, и кхача веха со сайн дерриг нанний бохуш, хийла доӀанаш деш, юха телефон хьа а тухий, нана, дӀаяьлла хьа. Да, дуьнен чохь кхин вац вай бохуш, хийла, хийла хаамаш вайга дехира. Вай кхоьллинчу АллахӀана вай дуьнен чохь йоккхуш йолу хан-зама. И гуш вара вай муха яьккхира. Вайна моьтту вай гена а довла, вай неӀ а мачдуш йоккха махкашка Ӏийра вай. Ма гӀийла хан яьккхира вай. Ма гӀийла цаьрга сатийсира вай. АлхьамдулиллахӀ боху вай, юха а Дала, везан Дела, хастам боху вай. Я АллахӀ, хастам бу хьуна. Везан Дела, оцу лекха хилла волчу Деле доьху вай даиманна а, дуьнен чохь вай царах къаьстинехь. Кхана догӀу долчу къематдийнахь, оцу доккхачу хала дийнахь Деле доьху-кх вай, везан Дела. Ма къаставелахь со, я АллахӀ, везан Дела. Сан дайх-нанойх ма къаставелахь со, везан Дела, боху, Деле доьху-кх вай. Оцу вай хьоме болу дай-наной дӀа а бовла, дуьне деса дуьсу вай. Хийла олу соьга, цӀа ван дог ца догӀуш ю олу, вай вехаш дац аьлча, да-нана делла шен олу, мича гӀур ву ша. Хьанна тӀе гӀур ву ша. Цундела иштта вай да-нана хаза дага а дуьйцуш. Уьш дӀабевлехь, я АллахӀ, сан дена, нанна гечдехьа. Ма дукха везара суна уьш, ма гӀийла белира уьш бохуш. Вот аса вай дайшна-наношна доӀа деш. Йоккхуш йолу хан-зама вай яккхахь, лекха волчу Дала шен къинхетам бийр бу вай.